Ŋil aŋita ai tigi ai adiñinia adaluma. Ŋil ŋa agalajatu ta al ganture gen. Edira aŋǝra ŋwi sandrisin na adiñinia adalu. Niga benjindo ta amal gausi ṯartu ge ŋil alga. Ikala ore cho ore ni ngapi. Altur tulu alela nero. Anta ro ata mari nero. Ini le kia ale ta lo ko alo nero. Tia iya ŋananu. Yar ñata lika la rale chom. Ina ar ñata ta. Alaga mor lika leuro. Nitia alaga la leng trengen ni. Ingel gili turta lotru. Ŋen ni ingen ngomar. Alaga ngertur. Jina ni ili lerum tali tia. Ili or le lika ili. Ŋen ŋen ra tia laka laka. Nete chom a mon de ili lana letǝram. Ŋen ŋi gitǝl lana letǝram. Tama ŋwande. Ŋanṯa lika laŋǝra alramṯǝr. Alramṯǝr lika. La taramṯǝr lika. Lagi de tu dur ŋen ŋaña. Tiat ke la lajǝr alramṯǝr lika ili lana letǝram. Ada ŋi jer wande. Ŋen ŋi gitǝl lana letǝram. Ŋen ŋanṯu lika ili ralung ka laka, ralung mama de, tamba ara tamba. Ese gida Facebook gilǝm, ñaña ndǝraram. Muridin dalia. Dia tu gaya tu ni ni laram. Taka taka Facebook e. Ñagese chat ke, machi ke piti ke gidi, ŋa tumo. Kamu ŋi ni, ndri de jiran de materli korma. Na yu tali deranga. Ŋini ŋima, ŋini nandi gitar ma, ami aturni. Ñañañañi gitar ma ida. Alǝŋeṯo ŋen ŋi đilela. Nina ega tu ni tǝŋu đula liṯaro. Uji ka ñala ni pisaŋana tǝŋen tel nali elnali. Gauri kinia ñaŋgal Messi. Lalan troja. Ŋwen ŋi gitar anda ñar ka. Ani ga ni muto ko la kulu gitar. Nga tara nga to jina ni kerko. Maŋal ŋǝtri lele ŋi tema. Lala ŋi na. La to ma mati koror. Ata la ŋi teŋena ma. Ela ma ata. Ŋini ŋi chongen ŋi gitar ma. Tala tarom turlik. Nenga nage tengera meda. Yo yo bres nanda, ña kena ide, kita ya nege terang. Tiat ge, ari torong ŋini, ana ni gitar tar mi aturni. Muli kel, ya taromṯǝr lika, ila mi aturni. Arga sicha, nunung kui isi yona, ŋanṯa ji Amerika, o ŋanṯa Fransa. Mi aturni yo, ŋan taromṯǝr lika. Ndrege atana romṯǝr lika. Ila mi aturni. Ŋawa ya atan arom maram. Amramṯǝr lika. Omarǝŋ arrǝmṯǝr liga. Omarǝŋ arrǝmṯǝr liga. Omarǝŋ arrǝmṯǝr liga.